Mülan tephei, August tarik 12 wangpeng 2026 tüoyapu ngaolan awangpa me. Tüo Indian Air Force lan-e organize ne mengyange tüo iman kem ngohlak jingne she, hüke pilak jingne. Shekolan te September tarik 1 pu-a 2, tarik 2 pa me hüke-a ngepnang 5:30 baji atha pangpa me ke wang-a training ya-a interview ya tarak she ipu kengenang. Sheyange jam nu, ne talan jingne jam nu September tarik 4 pu hai nu, tarik 5 nyi, ke-a yalak shepu ngenang. Tüo me okpa okpa li yalak, sheyange jam nu, tüo kem-a wangpeng peli mong te ke ngohlak shenang. Wangpa lekeng tolop wangpa wang-a haja tapan jaju tüolak shenang. Nyi shepu wang tapan pem lem. Peli shepu wang jam, lem shepu wang jam nu tapan pem wok, anepa jam nu peli shepupa wang-a 40,000 lagi tüolak shenang. Hüyange jam nu, hüyange jam nu tüo nganat lagi-a khong keme yi tüolak shenang, hüke-a kati-a lekeng lebe kati anglak shenang. Tam tam-a haja tu pangpa nan jing, hüke kati angyange jam nu, hüke wangpeng peli so, hüke lak-a Taiwan te lak pan jaju hüke-a ya yanglak lak jingne hüke, leng nang shi wong inang. Sheyange jam nu tüo kem-a ngohwante wangpeng jame nyi, nyi tapan jaju suti phalak shi wong inang. Sheyange jam nu tüo training, hüyange jam nu tüo interview ke-a tok a hai pu-a NABTC ground tüo Chümoukedima mepu, tüo me ke-a yalak shepu, shingne tamnang. Nyi shepupa me GPF yeje keme pension yui jing tüo kemangoyang bai lakpulan, tüo kipu related tüo kipu me shokali khaupa me along ye laipu, ano hüke pa pu she complain ne mengak yu ngoh me Kohima Office of the Accountant General Office me hüke-a complain ne mengne paya shepu ngenang. Tüo me GPF Adalat shepulan pailak she ngenang. Tüo lan-e jam nu August tarik 19, 11 baji pangpa me paya shepu ngenang, Office of the Accountant General Office ta, haka paya nga, tüo me yui sang shi jing hüke-a shokali te iya she helpdesk haka ep tampu shingne tamnang. Lem shepupa me Khelo India she India ne lan lo ke-a nyai tam won ne wangpu me, mai-a me ngai kene she shokali-a crore lem nan jing hüke-a phayangki sheyangki, Monggo lim pa she minpu jing sau ja me linglak jingne she tekpa ye khau me, au ye khau me, hama jam nu tüo Monggo lim pa she minpu jing sau me yeje pa, hüke-a tüo Higher Education Minister pa Temjen Imna Along jing private-e jing no song me hüke-a lingpu jingne she Monggo lim pa Youth Organization lan-e tüote hüke-a complain ne mengpu ngenang. Sheyange jam nu tüo youth lan-e ipu-a, tüo wa minister pa nok, sau pangpa me-e nok to opu nyui me hüke-e nok wan kem me ka lingyange. Tüo me won no ye tampa hüke-e ponyang angpu jingne she. Tüo private property ja li hüke anglak ka issue ja. Tüo me India ne lan hüke-a wonlak jingne she. India shokali ngen phayang lempu nok ngorang, sheyange tüo me won ne tam nok mo she hüke-a complain ne mengwante. Geotag photo me yippu ke-a tüo ka ning me khak su we yangke she, sheyange NOC yalak lan-e pu, ya yange wepu ja she minister ye khau me ke-a chau shepu ngenang. Hüyang bui hüke-a complain tai wa, Monggo lim pa Youth Organization lan-e Nagaland President ke-a lai me nyan-e iman ke-a complain ne mengpu-a ke-a memorandum she ne tüo ka nyan-e phayangki shepu shingne tamnang. Peli shepupa me July tarik 22 ke-a Mokokchung police lan ke-a routine ke-a iman wang pangpu ne ke-a chika kari li li le ngohpu hisam me ka ngohwante tüo K Yimkyung she minpu kahta, hüyange jam nu Kon Mary she minpu, tüo Kon Mary shepa Manipur mepu shenang, sheyange jam nu K Yimkyung she minpu-a Naga Village, Chümoukedima me ngohpu kahta shenang. Tüo nyi me hüke-a yongla hanyange tüoyangki sheyangki, tüo jingne she police lan-e ite FIR ne meng hüke-a case register ne mengyangki shepu shingne tamnang. Nga shepupa me Sidigima area hüyange jam nu Diphupar area me ngohpu pangnyuhalan-e tüo hüke-a yengyong mulimpu te hüke-a shokali-a ngenak hakshu phayang phei te yepha ja she hüke-a shokali te hüke-a complain ne mengwante shokalilan-e ipu-a, Nagaland State Disaster Management Authority lante hüke-a Diphupar hüyange jam nu Sidigima me ngohpu public lante hüke-a shokali-a ngen phayang phei te numan department lan-e ngai yepha ja she hüke-a complain ne mengwante tüo SASCI shepupa scheme me tüo yengyong mulim me effect ne mengyang ngohpulante haying tawai langshai ünyu jamme pongpu shemelam pe phalakpa scheme ja shepu ngenang. Tüopa scheme kaiye lepu jam waklem-e kahtok ha-e hüke-a yengyan yongpu kaiye hüke-a mengpu te tüote jaja wall kipu shokke yejema embankment shenang, tüo kipu shokke linglakpa scheme yeji ja. Tüo shokke linglakpa scheme te minpu-a Post Disaster Needs Assessment she ipu ngenang. Tüopa Post Disaster Needs Assessment shepupa tüopa scheme kaiye hanghipa yengyong mulimpu te telak shemelam pe wall ki nang ya yeje keme yankhok te yong hanyange tom shepu lingpu nang ya kipu linge tailak ngohnang shenang. Tüo jingne she NSDMA lan-e ipu-a tüo sokali tu iman-e nyanne shangyange phayang ngohnang shinang. Tüo kipupa scheme-o tüopa scheme-o ngen shemelam pe ngailak jingne hükepu management linglak jingne tüo hüke-a koishi te tüo manchengpu te hüke taikei she NSDMA lan-e ipu hüke shingne tamnang. NSDMA sha Nagaland State Disaster Management Authority ngohnang. Wok shepupa me teman Nagaland me ngohpu medical team hüke-a gari kem me yokpu chingshao lante hüke-a kemlak shepu ngenang. HIV effect ne meng pe aoshin ne ngohnang. Tüolante control ne meng ne ünepa jamnyu hüke ngoh kema HIV-a yetaklak she ipu iman-e awareness shenang tei ngao pha-e motorcycle nga te ngoi she hüke kemlak shepu ngenang. Hüme shemenyu Longleng, Tuensang hüyange jamnu teman Mon te tüopu me wanglak shepu ngenang. Sheyange jamnyu Mokokchung hüke-a state tüo jat nga te motorcycle nga hüke-a kemlak shepu shingne tamnang. Nyit shepupa me Arunachal Pradesh she minpu nyoijing ja me hüke-a India hüyange jamnu China nyi hüke-a shao to hüke-a India sipai hüyange China sipai hüke-a iman yakphei teilükke taishatpu nyoijing. Tüokan tingmei jingmei wangmei lingha sheyange India sipai-o tokphei teji, ünepa jamnu China sipai-o hüke-a tokphei teji wante tüo hüke Arunachal public lan-e ipa iman hüke-a aoha yuha keppe yeje ma meinya keppe ngohpu nyoi tüoyin Nanga Pahar hinshepu nyoi tüopa nyoijing yin to iman sha ji kem yok shepu ngenang. Hangne ma China sipailan-e kem ne tampu jingne she India sipailan-e inyu me hei likeng ja nyi mong te hüke-a tüo nyoi te kemnang shenang. Hüyangpoi China sipailan pa hüke-a nyih je she hatpa lep i-a likeng lep i-a hüke-a tüokan tingme iman hüke-a kem yong ngohnang shenang. Sheyange jamnyu Arunachal kahtok-a China lan-e omkhan omyang she Arunachal Pradesh me ngohpu public lan hüke mong te meipu ngaopu shingne tamnang. Tat shepupa me IMD lan-e ipu-a ju advance sempa lan-e ipu-a shao India te sheyange jamnu India neikonpu country lan to hüke-a yonge waike yangyongpa nangki she üte sempu ngenang. Sheyange jamnyu Bihar me jamnyu tüo wangyupu kaiye kahta tu te ngoi toiyangki sheyangki nok ja me ünya nao lüm te ngoi she hüke-a tüo omyangki sheyangki. Tüote Bihar sokali-e ipu-a lipu nok tanlan te hüke-a ngen lakpeli hüke-a jampu ne phalak she hüke ipu shingne tamnang. Tu shepupa me Himachal Pradesh me hüke wai ke yang yongpu kaiye kahta lipu, kahta 157, 157 kahta hüke toipu yang shepu ngenang. Sheyang missing ne mengpu üyin me ngoiya pei ya, mang ngoiya pei yeshingpu kahta khonyi, tijapan phei me nyit, 257, 257 kahta hüke-a missing ne meng ngohnang shepu ngenang. Sheyange jamnyu mapu iman state me kem yongpu jongyu lama tüo lem me kümpu yang she hüke-a ipu shingne tamnang. 10 shepupa me RBI lan-e ipu-a, RBI she Reserve Bank of India te ipu ngohnang, iman-e ipu-a nginkhao pen hüyange jamnyu nginkhao ta lai plastic phei lingpupa, teman nyi mo packet me hanyange penne shaoyapoi yemenglak tüo hüke-a ma shinge ngan hüke-a 10 crore tengoi she hüke-a lingyangki sheyangki. Sheyange jamnyu tüo hüke-a launch ne menglak te shokali-o monge yahyangki shepu shingne tamnang. 11 shepupa me Colombia she minpu country me yonge menge minwe leipu jingne she 7.4 magnitude shinang. Tüoke-a peipu jingne she airport hüyange jamno mapu noklan, school hüyange jamno tawai noklan yonge mengyangki she. Sheyange ünu Colombia te sheyong shepu minwe leipu-a hüke tüo an hüke peipu ngohnang shepu ngenang. Hüyangpoi iman-e hüpoi iman Colombia lan-e pa Japan jing technology ke yejepe lingpu jingne she kahta li mahpu ngai wangpu, nok mengpu ngai wangpu, airport mengpu ngai wangpu, tawai nok üke mengpu ngaipu nge wangnang. Hüyangpoi tüope sheyong she Japan te pa ünu lekeng lepe minwe leiyapoi iman jing hüke-a juteih meipu phei wepu kaiye iman nok yemeng ja-o she ünyu hatüo shingyang ngohlak jingne she itamnang. 12 shepupa me Zelensky, Ukraine jing President Zelensky ipu-a Russia jing President Putin-a tüo war iman hokpu taowe yelak hupu, ünu hokpu te yong lengpu kahta yang shepu ngenang. Ünipa jamno Russia Putin-e kahta lak nganan jing North Korea mepu hüke-a peipu yang shepu ngenang, Ukraine pe hoklak jingne. Sheyange jamnyu tüo mapu yongla-a ballistic missile shinang, tüopu me Russia ngohyange kep winpu Ukraine me ngohpu town lan, noklan yong mengpu yang shepu ngenang. Sha te ngoi she, kahta wok te ngoi she toipu yang she Ukraine yikhao mepu ngaolan hüke tüonang. Teapu ngao hülan